Im bwebwenato in ij bōktok ñan kōj, ñan ajri ran, kōn ruo eṃṃaan in eọñōd. Eọñōd rot ṇe kadjo. Likao rein rej pād ilo juon āne eo ej bar pād iturin juon āne, iturin to eo ej pād iturin āne eo, āneerro. Juon raan, ḷadik eo erūtto ekōṇaan bwe ren ro baj ilān kadjo bwe etto aerro jab kadjo ak rej ro bōk wōt kain eọñōd ko jet. Im ḷadik eo edik ba, "Ḷe, āne ṇe ḷe jero jañin kar baj ḷaode ḷan kajjioñ eọñōd ie. Ikkil ñe ebaj wōr juon men eo enaaj, o, kwōn jebar ḷak aō jeṃaan bar ba men kein bwe ejjeḷọk jabdewōt. O, ak kwe, jeiū, kwō kanooj baj kwō wōtata ilo ḷōmṇak kaṇe aṃ kab pepe kaṇe aṃ. Ak āne eṇ, jero jañin kar baj ḷaode ḷan, jero jaje ta ilowaan ak ipeḷaakin. O, ekwe ijeḷā wōt ke elōñ jo im jero enaaj eọñōd in nōṃṃik. Ak enaaj kanooj ḷap an lōñ koṇarro. Ak kwōj kabbweer. Kwōn jab kabbweer bwe elōñ kāijin iṃaan. Eoḷā, jeiū, naan in, elōñ kāijin iṃaan, aet ilo jerọwaan kab ilo bar jet wāween meḷan ko kwōj jab meḷeḷe kaki. O, enaaj ta ke elōñ kāijin iṃaan ñan meḷan ko ij jeḷā kōṃṃani im ijāmin jorrāān kaki. Eba, eoḷā, jeiū, ijeḷā ke elōñ kāijin iṃaan ñan jorrāān. Im kwōn baj kanooj lale eo epen ke arro etal ñan āne ṇe ḷe, jeiū. O, jeḷā ñe naaj men in kọkkure kōjro, kwōn kōppojak kaṇe arro bwe ilju. Ñe aḷ epād ioḷap, jenro tōpar im juur ioon āne eṇ bwe jenro kōmour e kōjro jān 3 awa ṃōjin arro kapijje. Kōtto jān ñan awaan kadjo kaṇ. O, aḷe, kwe ḷe, kwōj ḷōmṇak e jikin kadjo in āne. Ekwe aolep jikin kadjo rej pād ijabōn āne turilik. Ejjeḷọk ituur ar. E, jej enaaj pād ijabōn turilik. Eba, aḷe ña ḷe, āne, ebaj wōr jidik aō ekkā kōn ke kwe ṇe kwōj peik kōjro, ekwe inaaj diwōj ijin aō bwe in eọroñ ta eo kwōj ba bwe kwōj rūtto im kwe ṇe kwōj pepe kōjro, emej jinerro im jemarro jān kōjro. Eba, iññā, kwōn baj eọroñ wōt men ko ij ba bwe eṃṃan arro karijer ippān doon. Ak ḷadik eo edik ejjab jako an ikkil jake ilọk eo aerro ñan āne eo. Elukkuun ḷap an ekkilin iwōtakin wāween eo ro naaj ilọk kake. Ro pād wāween im ḷak aḷ epād ioḷap, ro kōjenik wa eo aerro im bwillọke. Bwillọke im epād ḷeo erūtto iwa eo ak ekkūr ñan ḷeo edik, eba, ebaḷe jatū ie, bōktok dān kaṇe limerro im jero peḷḷọk bwe jero naaj kappok kijerro iien e bajjek. Jero naaj kaewi bajjek im kapidu an bajjek arro kōṃōñā ñe ear. Jero etal ke ejja jejjet iien arro naaj kōmour e kōjro. Jenro jab joor ḷwein in. Meḷeḷein men in ajri ran, joor ḷwein in, āinwōt kwōj jerata, kwōj ruṃwij jān aṃ iien ilān eọñōd e. Im rūtto ro rej ba, joor ḷwein in. Ekwe meḷeḷe eo in. Kwōn ṃōkaj bwe jero naaj joor ḷwein in im jerata. Eṃōj ḷadik eo edik ej kakairuur wōt ñan an eṃṃakūt. O, ebōktok jān bwe im bōk meto ḷọk im ro peḷḷọk. Jerak im tarrikeañ. Tarrikeañ im ḷak ṃaan āinwōt tuure, ḷeo rūtto eba, jero kaiok ṃaan āinwōt tuure, arob jero ṃōñā ijeṇe bajjek im ḷak ṃōj, jero kōmour tuḷọk. Ijoke lale kwaar kōttar iien kadjo, ñe ejejjet aṃ iien kadjo, kwōmaroñ jinoe. Bwe ñe ibaj ruṃwij wōj, inaaj, ibaj ebbōtwaj wōt. Ak en jab jorrāān iien arro kadjo bwe enaaj ijet koṇarro. Eṃōj. Ro kōmour im kōmour tuḷọk. Kōmọọr tuḷọk, tuḷọk, im ḷak ṃaan āinwōt ri-ilik, tu ri-ilik, eṃōkaj ḷeo edik in kōmọọr, kōmọọr. Kōmọọr bajjek im etal, etal im ḷak ṃōj an kōmọọr. Ej keememej wōt naan eo an ḷeo jein ke ear ba en jab kōttar. Ebwe ebōk bwā eo an im ajādik ikōḷan jino anan. Eḷak anan im erre meto, jej ḷak pād wōt tok jo eo eban lo laḷ. Eba, "Eḷe, ej ṃool ḷeeṇ erūtto ke ijin jikin eọñōd." Eṃōj. Kwōpād ṇa joñan e. Kwōpād ṇa joñan e. Kwōpād ṇa joñan e. Eñaan ej ḷap an ikkūk. Ej jipañ an epetḷọk wōt. Eñin. Joñan ej kōj rabōl. Juon metok ḷọk wōt kōj eṇ im lepe. Joñan an bwe ej pata. Ḷak juon ek, ekajjike im likṃaj wōt ṇa ioon bwā eo an. Im wōtlọk wōt ṇa ije ilikin. Eṃōj, eoktak liktan jibwe ek eo. Im ejab kijer in āne, erre āneḷọk ak ej jibwe ek eo im kuultōn tōn joñan eḷọk. Eḷak kuultōn ḷak jaar joñan eḷọk. Eḷak erreḷọk ilọk wōn epeḷọk eba. Ḷōṃaro baj kamen epeḷ ḷōṃa ejjān ak elukkuun kabōrōrō mejān im kōḷañ lọñiin im kapiṃakiki im metotak. Ear jab bar pād. Ebōk bwā eo juutuḷọk ak ejab kūr ḷeo erūtto. Ak ippān ḷōṃ ittir. Ear ittir, ittir, ittir im ḷak tōpar ḷọk wa eo. Ij bōk ṇe im bwillọk. Bwillọk, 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 bwillọk im ḷak pād ijit ej jerkakḷọk tōpar eo an wa eo. Im menono in kijdik ṇe eñaan ej ḷap an ikkutkut. Joñan an kar kijeḷọk. Im jerak im tūptūp ri ña ḷọk, kar ilen doḷọk aḷ. Kab bwe eḷap pojak āinwōt āne ro ak ḷeo erūtto. Innin wōt mọọr ijo. Bwe ḷeo ijo ej baj eọñōd wōt im enaaj bwe an muru kōj wōt a. Ebwe innin mọọr in ḷak ṃōj an innin ebaj ajādikḷọk. Eḷak ajādikḷọk ettōn kōḷọk aḷ. Eṃōj. Eajādikḷọk. Jakḷọk. Jakḷọk ekọjik. Jakḷọk ekọjik. Ak kiiō ettōn joktak mọọr eo. Jakḷọk ekọjik. Eṃōj kiiō eṃṃan. Ṃōṃ ṇe me koṃakoko in bōjrak ie. Ak ejeḷā ke eien rọọl. Ak eba, ḷe, ḷeo jatū ḷe bōlen elōñ kōṇaan im rọọl bwe elōñ ṃōttan ekije im bōlen ebool eṃṃōr eo an im juḷọk im etal. Ak kiiō joñan an ṃōṃ im ikkūk. Eṃakoko bwe in ṃōj an eọñōd. Joñan ṃōṃ eo ippān. Kwōpād ṇa joñan e, kwōpād ṇa joñan e. Ḷak jaar kwōpād ek eo ālikin kankan im jab jo. Ejab jo ek eo jān e ak epen ṇa ijo iien in. Ḷorak mejje eo ilo jet dekā im pen an itok mejje eo an. Eṃōj, eo errelik itam, errelik im ḷak jaar, ḷōṃaro ilukkuun jorrāān. Kwōj jibwij ba dep in mijin kwaar men ṇe ej kañ jān koṇaeik. Eṃōj, ebwijlọk ilo ḷōṃ, pād ḷọk. Pād ḷọk bwijọk ro rej ittir. Eḷak ittir ta ḷọk ej baj lo neen ḷeo jatin ej ittir eba, "Wi, aḷe, ḷein ear bar ittir." Im ittir, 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 ittir im ḷak tōpar ḷọk ijo ejako wa eo. Im ṃōj an ḷeo edik jerak im etal. Ak kiiō ḷeo erūtto enaaj iioon kōllaajrak ko an ḷeo edik kab naan ko an ñan ḷeo jein. Ke ear ba, "O ḷe, āne ṇe ḷe, kwōj baj lale, ekkar ke arro etal ñane?" Ḷeo edik ej lukkuun juṃae ḷeo erūtto in. Ña ḷeo edik ej juṃae ḷeo in. Ba, kwōj aje. Im ij ba, "O, aō kwōn baj kanooj lale ekkar ke." Kiiō eḷak ilọk e ba ḷe ear kij kōn ke wāween eṃootḷọk ḷeo jatū, eṃootḷọk ak kiiō eḷak erre tuḷọk im lale āne eo, ṃaan āne eo turilik. Ekwe, en tokdān ṃaan āne eo turilik wōt, jenaaj ba jān jin ñan ṃōn wia eṇ an Juji men. Joñan kōtaan eo in. Ebwe an jaad ettoḷọk jidik. Eṃōj e ba, "U, enaaj wōr reṃaan aō baj lale ekkar ñan ta. Enana wōt ke iar ba elōñ kaijin iṃaan ñan ḷeo jatū. Ak kwōj baj ba ij kab ioon men in kaijin iṃaan in." Ekanooj ḷap an eddo ippa. Eṃōj. Eitan kōtḷọk bwe eo an. Ḷak kōtḷọk bwe eo an, ekwe, aludik kōjatdikdik. Emejeḷā ke eṃṃan bwe eo, ak jān turin mejān lio ej lo ilo jọteen eo, ejjeḷọk an ba eṃṃan bwe eo. Kiiō elale ia eo enaaj pād ie. Eṃōj. Ebubu bwe en ea. Eḷak lale raan ni, enana. Eḷak lale bwe en kōb ibuḷōn bok im pād e, enana. Eḷak lale ñe en aō ñan āne eo, ānen ḷeo jatin. Eḷapḷọk an nana. Eḷak lale ñe en pād ilikin bar ko. Ebuuj aolepen meḷan āne eo. Etal etal im ḷak buuj bwe en an pād ilo juon kanaan. Eṃṃan. Eba, "Jej, eoḷe." Ebuuj bwe en aō limlim kōn kanaan eṇ. Eṃōj e ilọk im bōktok kanaan eo. Kanaan eo ebōktok im ḷak ṃōj erḷọk, erḷọk im ḷak dik tano lowaan ruuṃ jab in. Eitan limlim metoḷọk. Ak kiiō eṃōj an tuḷọk aḷ im jako. Ak men eo kiiō ej roñtok eoñ eoñ im jidjid. Jidjid im kwōlej im kowak im. Kiiō joñan an baj lukkuun ṃaat an tubōḷọk in api make. Eitan jaje ta eo en kōṃṃane. A elimlim metoḷọk metoḷọk im ḷak tōpar tarijet. Ebōj raan limlim metoḷọk a kiiō ej ṇo eo ej kōjjabwilbwili. Im kanaan eo ke ebar wōr an lio kea kake. Mijin kwaar eo. Men ṇe kanaan. Ebar wōr an kea kake. Ebar wōr an maroñ. Kanaan ṇe ejjabwilbwili an maroñ. Eṃōj. Ej dāpil āne itak ippān an ṇo kọḷbut āne itak. A lio etbōtōk im ḷak ālikin kijoñ eo. Ej ijeḷtak ilikin en ḷak jujeḷtak ñan mejān enana, enana ñe elo an dāpil kanaan eo. Im ijeke. Ekkar wōt an jijettok ilikin im atōre. Atōre im kōpeḷḷọk ukot eo an. Eba, "In jiti wi Limmaun. Jitake ḷọk ad eo." Etan ḷeo ḷọk ad eo. A etan tiṃoṇ eo Limmaun. Eṃōj ab in jiti wi Limmaun. Jitake ḷọk ad eo. Ear kōdāpil āne eo ḷe im nañin maat ḷeo en erḷọk aō im ijak, im ijak lio bwe bar kōdāpil metoḷọk. Eba enana ñe ewaḷọk men eo ibuḷōn kanaan eo, enaaj jorrāān kake. Eṃōj lio emijak ḷeo ibuḷōn kanaan eo kab kanaan eo. Ak lio ekōṇaan kañ ḷeo ibuḷōn kanaan eo. Eṃōj wāween dio aerro kōdepil doon boñōn eo. Dāpil metoḷọk, metoḷọk, lio ebaj kōdepil āne itak kijoñ. In jiti wi limmaun, jitake ḷọk arro. In jiti wi limmaun, jitake ḷọk arro. Eṃōj etal im ej nañin aō, lio ebar lim metoḷọk. Lim metoḷọk, lim metoḷọk, lim metoḷọk, tarijet ebar. Etal etal, etak aḷ. Etak aḷ im lio eba, Enana wōt ke ña ij ba men kijoñan ekanooj in baj. Tōkab neen im pein im ekanooj naaj. Emetak im enno. Baj ukode. Enaaj wōt ke iluuj jāne. Ekwe ajri raṇ, ikōṇaan lewōj juon liññā eo me ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃeañ ajri, ejjab ñan rūtto raṇe bwe rej baj lukkuun dedeḷọk jeḷā. Im ijeḷā ke raar bar etak in waik er im kōpooj er ñan bwebwenato, a ikōṇaan baj bōk jidik kuṇaō ippāmieañ ajri raṇ bwe jenañin liññā ṃōk kōn liññā in kaōnōn ṇe. Iraan juon kaōnōn, koṃ naaj lale an eddek im ejjeḷọk bwidej ippān ānbwinnin kaōnōn eṇ ej pād i mejatoto. Ak ikōṇaan lewōj kajjitōk in ñan koṃeañ ajri raṇ bwe in bar bōk meḷeḷe jān ro koṃ naaj bar iioon er im jitdaṃe er, libūbū im ḷajiṃṃa, ak bar ro jet rebar kapeel ilo men in kōn ke jeañ jiṃor likjab jāne im ña ikōṇaan bar bōk jidik meḷeḷe bwe jen baj meḷeḷe ippān doon kōn ke kaōnōn eṇ ej eddek iraan juon kiden im e make iaan ijeṇ, ejjeḷọk bar bwidej ippān. A etke ej maroñ mour im etke ejjab mej ke ejjeḷọk bwidej ippān? Im men eo ikōṇaan liññā wōj kake in ñan koṃeañ ajri raṇ rej dik bwe koṃwin jouj im pukot uwaak eo innām naaj jouj im bōktok ñan Alele bwe jen wōj koba ippān doon im lale etke ejjab mej kaōnōn eṇ ke ejjeḷọk bwidej ej pād ippān. Ekwe an ej ḷap an eṃṃan an mour im pād ilōñ, ej bōk an mour jān ta? Ke aolep men in eddek ilo bwidej im ilo men in mour, keinikkan kaṇe eḷaññe ejjeḷọk bwidej ippāer, ekwe remej, reṃōṇakṇak im mej. A eoktak wōt kaōnōn ṇe me ejjab mej ilo an make eddek. Im eñin aorōk in bwebwenato ikōṇaan lewōj ñan koṃeañ kab kōn wāween men in an ruo jeṃjatōn jab bōk aerro pepe ippān doon. Im ej wōr jorrāān ñan ḷeo me en kar jab jorrāān, ḷeo ṃaanje eo. Ak eoktak ḷeo edik im bōk jeraaṃṃan eo. Im eñin aorōk in bwebwenato ko, bwebwenato in ear kōṇaan bwe jenañin jijet ippān doon kake kōn mour an ruo jeṃjein jeṃjatōn, ak jilu im emān, ḷalem ḷọk ñan 10 jeṃjein jeṃjatōn. Bwe rej aikuj jijet ippān doon im bōk aer pepe ippān doon im enaaj ejjeḷọk jorrāān. Im ñan jorrāān eo an likao boñōn eo, ekwe an ej ḷap an udidid im eḷḷā jab ilbwil kōn mijak kab kōn lōḷñọñ. Ak kōn aenōṃṃan eo an kaōnōn eo kab maroñ eo an kaōnōn eo, ej maroñ in joor ñan jibboñōn eo im ej maroñ in bōk juon kājokwe im aō ḷọk ñan ippān ḷeo jein im etōprak. A eḷak ilọk ḷeo jatin elukkuun lōḷñọñ in kar bar rọọl ñan āne eo im ejeḷā ke elōḷñọñ. Im e make jeḷā im itaak ke kōn naan in juṃae ko an ñan ḷeo erūtto, ekwe ej maroñ in jorrāān ḷeo erūtto. Im bar juon alen ikōṇaan bwe koṃwin jab meḷọkḷọk liññā in adeañ im bōktok jeañ ṃōk baj ekkatak kake etke ejjab mej kaōnōn eṇ. Ekwe eḷap aō kaṃṃoolol koṃeañ ajri ro nejin jibū ilo tiuti kōn ke ibar lo turin mejāmi eo ej wōj kōn bwebwenato in ami. Im ña Arento Lobo ej wōj jān Alele ikijjien bwebwenato in. Ekwe kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Ṃae wiik in ilaḷ ak iien in tok ilaḷ, ñe ankilaan Anij in jebar mour im tōprak ippān doon, jenaaj bar ippān doon.